Waama diggoona beetotem shuchetino televizhiine dabbechina'ot, and gooro beda haanena'on yecha giddeton haanena'on giddiyoona tashuna tookki agemmota Saamu'el Boccittanem. Sukkaare biyoon wushiyoch konjo immi shuune beeto tunoon Kaf guude sukkaare biyechina'ochi diiddaaro archiitem. Diiddaaro beshoona nallefena'ochi sukkaare biyoon beqqimmona digeneech yeshuunoon gawaati beeto tunemmona daakkona phireeqiicena'ona attena'on giddi beeto bi tunoono Kafi televizhiinoch biritem. Fitsum Teshoomich daakke sheqqobetem. Nooco woy sukkaare biyo ashi bushiishe iiwon kuppe hinnoona miixi beet biyo tunammona tate dawuyoon dano hakke gaata eenoon genje iiqqo dano hakke immo tunoono qoppechina'o getteete. Tunabaani biyo gooroche gooroch daakki beeto tunoye bara nallefena'o toommoch dane mallo gabinni beemmon qihena'o malletet. Kaf gudoch danem sukkaare biyechina'o diiddaaron neechona maccoch dojjoye besheta dawuye qiicena'ona attena'on giddi beetina'o tunon diiddaare kichechino shawujjerano Ashebir Hayile gettihone. Andi gooroch baare beet sukkaare biye aabon naboo tunoona doye kexina'och shagona nallefena'och doyo immi beetina'o tunono biritone. No baara beeto, aanna gamini hinnoona wodde gaaco immi beet no degechina'o tookka'a gaminona no kabbarito, no baarito, ha gorichon no baara beeto and doye kexoch sukkaare biyo oogi miixi bi beeto, nallefe bushiishooniye gurmaashe na'oniye. Ebichi qoodoch nallefe bushiishoona gurmaashe na'ona sukkaare biyoona boonish goddayachem qoodoch doyo imoona and hanach hinich Kaatolike mowaale hitsanato nallefe bushiisho tamaari beet kexona gurmaashe na'o tamaari beet timirte kexorch dana'a mirmiro geddabe no heecheto hanach, doyo immabe no heecheto. Ina ebichi qoodoch bushiishoon dojja no geti gaatena, bushiisho boonish qellon quyeheete, amocha geti gaatena, and nooce uyoona, nooce maayoona danem moche keme ine boone maabeeto. Ebichi qoodoch bushiisho ebomi mooyoche boonish qellon boone quyemmoch qiddemmoch dojjo immabe no heechet hinnoone beeto. Sukkaare biyo phira boshoona baach ariche beet biyo bi tunoona shiishe na'o shiiche phiro geddi doyon qoco boono tuniyemmocho boyet diiddaare kichechino, Gabri Tsaadiq Shaw ubbe hospitaaloch qoppecho moojjeeta gaaco iche beeto tunetoch xaa'och shagona amoomi gijjon qocanon sukkaare phira boshoon diiddaarona boono geddemmocho shalligichitone. Mochena no waanena, nallefe bushiishocha phira bosho boonish geddem massaaron gutte balla aache bushiishoye damba beetina'och no qoodit hinnoone beeto. Dubbiye daqoona wotta dubbiye xeena xaabiyena'och, iwe xaabiyena'och ando massaaron shakkiya no it hinnoone beeto. Ebiye maach hinich Gabri Tsaadiq Shaw hospitaaloch shuunecho qaxxara aniye hin diiddaarona no shuuna beeto. Shuunecho qaxxara'a amaalli woyim nexe phira bosho geddano beet hinnoone beeto. Ebichi qoodoch macco gidde'i biqellon natoch gutte kaallon phira bosho geddi bi geti gaatena gaawetone, sukkaare biyo dane beeto, ariche bi beeto, phira boshoona baachiye. Phira bosho gedo qayi gaatena, tookki, 5 nato, 6 nato be'i, biiji'i, arichiyache, biyache. Ebichi qoodoch kaate'i arichiyano bi tunetoch shiichi'i phira bosho gedo qaawihe im wochone no besha beeto. Ebiye maach ta besha beeto, nallefe bushiishe na'och 30 natoye desh beet sukkaare biyechina'o massaaro, phira boshe massaaron no deebeto tunetoch, Gabri Tsaadiq Shaw hospitaaloch beet no aadoch giddeye massaaro, sukkaare biyechina'o boonish tunon xiishim kaardo giddiye massaaro woyim phira bosho geddi beet massaaron boonish qellona, nexoona boonish daammemmoch, ataalla be ariyechina'och wotta ogoge ashena'och kinino, metformin gette beet kinino, sukkaare atton deebano ito tunetoch, waammi shabaatoche tijji waa'i daamo hakkemmo tunon, akumona azzi'i daamo hakkemmo tunon wocho beshiyo. Doyechi kuxon kettiyoch konjo ima shuuno qaayimmo tuno gettetem. Kaf guude doye yaabo, doye xurittinon xiishiyoona doye maaci iqqon uumiye inde konje kaatten otommoch, qoodiyech kuxina'ona tookki ihaatiyon geddite, Antene Fiqaadich daakke sheqqobetem. Doye xurtinona doye maaci iqqoon umiyona xuret doyon gaachachina'och giddocha showet qono tunaba gude daqqona ooget qiico gi beeto tuno archihan. Tunabani toococh shakkiyocha doyeche qero xurtinona maaci iqqe toommoch beet shappena'on ichiyona doyechina'o daachon umiyocha ooget shappo beetam. Gawate goorocha danet daachena'ona irtena'on xephoch beddaha qoppona maaco immechina'och bekkiyona qihon xepho tunit gude ubbegatte umiyon deggem doye umiye ambasaderon kocona shuune kaatto imo qaawimo tune danetam. Ebin xepho tuniyona xoobe qoodiyechina'o daggoch no yibbatisna'o xooboche dojjimona shuunoch kaatto bekkim qihon danesna'o tunon gettitetam. Xoobo gaawotone doye shuuno yawu, magge shuunone beeti bare shuuneena'ochena. Eboomi xoobeena'o alle gaatane doye shuuno wotta kaamona toocochi shakki akke beeto. Ebich andi no beeti goorona andi doye shuuno oogeti irte daqqoche beeto. Beteley, doyechi kooberocheti iqqina doye xurittino deewona dojjechi iiqqooni uumi iqqina qaawi beeti shawe tookki daachon kooberochena wodde shappe mooyina'one beetina'o. Ebi shappeena'on wotta biisho akke beeto eboomi ihatiyona. Ikko waan beeti shappon baroochona tachooch. Ikko waan beeti irton, baddi wochoti niyaan beeta wochi biishooch amo qaawiye gatone eboomi xoobeena'o qaawiyete gatone eboomi ihatiyeena'o qaawiyete. Yaabecho beetotina'on bi bariyemmoch, shuunecho beetotina'on bi bariyemmoch, xoobeena'o daachon qexxayoch wayne waa beeti gooroch deemmina'one geta kaamona quyeheete xoobeena'o gaawetina'one beqiti shalliqoonita kotiyemmo. Ebi xoobo ibere mochena nooni no iiqqooni uumiyoch gaawe kaatto bekki beeti xoobone geton. Xoobo wotta ebagenona doya dojje shuuno hamaan beetena shiichi'i noochi kaatto biicho gaawe mooyone getone. Gubbich ebi aaf no doye beeti daachon oogichaa daakkona no ammemmoch noon kuphiye geton. Xoobo shiicha ikkine heece, 2017 nachi shuune qoppoocho noocho gaawatone. Andin giddate ikkikka qiiheena'o daamde she no shuune mina'one, qatono shuunaa be no waatone. Andeshi no kindi gaatoche, shiitina'o tunaba, dojjachina'o tunaba, doyechina'o tunaba, am kindiyeshoche, beeti nira ga'on, kupha ga'on, bekkiyona, niroon abicheshane, kuphoch no wocham, kuphon abicheshane, besho no, daachooch no geddemmo beeton, and nooch iiqqo woy giido immite geton akkiyo. Qoyite mechina oodakkona, doye ambasaaddere kociyo, ebiye aaf bekketi doye xurittine shappon biishoch ooge heenecho tunoono tiijjiteetem. Doye kexooch andi, andire shuunotune ina giddeto ambasaadderon doye kexooch kociyo ibeeto gaaye moone getone. Taatoran be bi kindiiti mooyina'o, doya dojje shuunon kaamoone getone. Andi ihaaticho ikkaaticho godino xuqqemmo aallone. Taacho ibeeti moona. Shaahiyochena taachan dicheti, ikke doye kexo beete, ikkine daqqe doye kexo taa ichito beete. Ebare doye kexooch beeti shappe mooyina'on qoppemmo taane, doya dojje shuuneena'on dabbo geddemmo taane, shappi beeti gibaateena'on macco ware kitaamito beeton, ihaatiyoona ceechee shuunoon shuuniyemmo taane, ebiye besheqqina, dubbiye taatooch agen agenona giddi qoppiyo. Kaamoona ga'ona shuune shuuneena'on giddi qoppiyo, ebe ma shappiti mooyina'o wotta murceena'o getteetina'o qexxawochi, woyna waami goro ceende beddeete getteeti mooyina'on ceechi idanoyich dubbiye taatoch giddi ina qoppi be hamo qaawihe ibeeti kaattona. Biya netotune qodo taach 57 doye kexina'o beetete ikkine daqqona, guttine daqqona, ebichena shabaatte guttine daqqe doye kexina'och guudo dukkona xiishikki'ina korichon biraachi beetina'o beete. Deggemmi ambasaaddereena'och ta wotta dubbiye inde qejon tookka ana mashaamiyona propozaalo qannaa qannaa andai ambasaaddereena'och koricho qannayiton, ebi no qannayit koriche guudona, wondi koteti sheeron weena, waati standardon xephotuniresh, boonishin ihaatiresh, awuchi boon deggemmo gaata, awuchire boonoshi doye kexooch shaddiyo deemmo gaata, boonishin tookko goge ihaation yeshiresh, ebi ambasaaddereena'on desh doye kexoon no kindimmona, and wondi gettaanoyiti doyechi kuxon, doyechi echoon, doyechi daache murcoon, ubba doye kexooch beeti gamiye irtoon, biiche mone ibeeti ooge phuye beeti koonje boocho bitu nooniye tawo tagibene. Doye ambasaaddero doye kexooch beete geto hanache no waayato, bi shuune inde teppeena'o noocho biriitete, bireetete. Ebiyoche ebiyaaf supervaayizerona wullona tookki xaaqqeeqqi gondoono shuunaa beetete, gaawono shuunaa beetete, guttira googgimona, miixoomona, gondaton gondoone, gaawone gaawone ebeton, bariyeeshoche, gaawo daacho weemmoch, gaawa iqqach buusho, gaawa shuuriyach buusho, bi uumemmoch doye kexooch, doye ambasaaddero ebi duguude daqqoona, bulle doye kexooch boono gimmo, taach emirikkit moo bi tunatoch, illeenatocho tunaba, and haduro tunaba, gaawo daacho boonoshina tookki degeqqa, ibaareqqa, no katon qecho geddaqqa noche, kuxoocho gimona, gallaame shuunoonona, boshoona, gaawo daacho deewemmina'one. Guude doye yaabe wulleeno doono Teferi Taaddese boo qoodona, doye xurittinon xiishiyoch ubbe kuxona biheenoon keyo qaawummo tunoono shalligichitone. Doyechi kuxon kettiyoch doye kexon dojja doye shuunoch mashaamto tuniyona, doyechina'ona, eboommono shiitina'ona, gaawe yeshoon hallona, koonjo immi shuuno qaawummo tunoono tiijjitone. Yaabe wulleeno yeshoona, doye xurittinon xiishiyoch irteena'one geta tiiti teppeena'on maci daamona, shuunoch heechiyo qaawummo tunoono shalligichitonem. Xuggeena'on iiwe shuune kuxona moodeelo tuniye shuuno kuphita dabbibeeto tunoon Gimbe dubbiye iiwe koore kexo archite. Dubbiyooch iiwe paakejena'on gawaati tiixiye xuggeena'on moodeelo tuniyo hakketo tunoono koore kechi wulleno doono Andaarge Wondimmi biriitone. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche dane taanoon Biruktaawit Birhaane giddiyemmine. Gimbi dubbe iiwe koore kexo xuggeena'on iiwe gattoona moodeelo tunooch kuphita shuuno dabbibete. Hibret xuggooch daneem buqqe koshoona shuun biri ganni diddaare macce kuxo beemi kexoona kitaamite xallitinoon quye beshetaa achiroona shu'e guude dubbi oppoon qannayoona moodeelo tuniyo hakketo tunoon genne Gennet Lemmi xugge dege qoppechino biriitone. Xuggoon moodeelo tunooch macco geddi beet qiiccoona ganni diddaare heeno gaaweto tunoon kotitone. Dubbiyooch and bedda yiixe xuggeena'och iiwe paakejena'on shuune toomoochechona gaawe daacho koboreebe waato tunoon sheqqet koore kechi wulleno doono Andaarge Wondim gennina'och 18 paakeje toomooch 32 saate digeniyo Hibret xuggooch 30 wudde ashena'och sertefiketo ichete. Xugge beeshtunet genne Almaz Gebremedin shabaattoche gutte kaallon orobona michire'on 18 iiwe paakeje toomooch digeno ichona gaachecho bi tunoon biriitone. Andi goorooch wobona ikkowaane barowaane beshebeet biyo shappi be bi womo macco iiwe toomooch bi geddit koonje bekkiyoon itone iiwe koore kechi wulleno. Dabbiyoona dubbe daqqoona paartina ikke koonje qeppo tunoona xuggooch dege yaabechoochi hajjo icheta qeppe beeto tunoon kotitone. Bixxi dubbiyo Yeddi xuggooch gaddi qayoona bekket uumiye shuunena'on ubbe xuggena'ochona gamechi shuuno qaawi beeto tunoon dubbiye mikire kechi hinde ya'ane nooneno doono Kaasawun Gebre Mikaa'eli shalligichitonem. Bixxi dubbiye Yeddi xuggooch 22ne guudooch 32 xugge ya'ane noonena'ona tookka goge boye xoobo giito tuno gettetem. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche dane taanooch Betelihem Mimmire. Bixxi dubbiyoosh giit mikire kechi goge fooremona barbare uumiye gawaatena'ochi gaddi qayo giito tunemona. Eboshicheno doono Teshoome Gurumichi goye budoona barbare uumiye gawaatena'o ebommono Yeddi xugge budoosh gawaatet goye shuune toomoosh qayo giitem. Dubbiye hinde ya'aniye nooneno doono Kaasawun Gebre Mikaa'el biriitocha. Bekket uumiye gawaatena'o ubbe xuggeena'osh gamiche shuuno koonjoocha beddiye getona ebin daachooch shakkiyoona xuggooche kotti ubbe qoodiyesh kuxina'o boono wullittinoon kechemoch echetonem. Dubbiye Bilxiginne Paarti koore kechi wulleno bo qoodona qaye gooroosh bekket gallaame herechoon bare dubbiyoosh gamicho qaawommo tunoon tiijjichi Yeddi xuggooch bekket goye budoon uumiyoona bekket shuuraarena'o gaawe shahaaniyena'o tunoon biriitonem. Doono Teshoome Gurumichi budoon beqqimona lemaate tirrufaate shuunena'o koceetinnona uummi beetina'o tunoon ebommono qoodiyesh kuxina'och dagoona dabbo qaawommo tunoon biriitonem. Kaf guude faayinaansona ikonomi uumiye yaabe wulleno doono Meqdes Maammi dubbiyooch Yeddi xuggooch beet goye budooch barbare daadde bechena'on uumiyoona gallaame daacho bekkoon tiijjichi ebi gallaame gawaatooch xuggooch koore qiicena'on wojjoona ichemmo tunoon malletetonem. Qaye goorooch dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleno dakka Kaf guude faayinaansona ikonomi uumiye yaabe wulleno, dubbiye hinde ya'ane nooneno doono Kaasawun Gebre Mikaa'elna shuune yungirena'ona qoodiyesh kuxina'ona danetetem. Maachena'ochi gaachittinoon xiishiyooch ubbe macco bi qoode heenoon keyo qaawi beeto tunoon Bixxi dubbiye Bilxiginne Paarti gennena'och liige gatte koore kexo architem. Dubbiye Bilxiginne Paarti gennena'och liige gatte koore kexo 2017 bajete ikkinne hecenatti genne taate shuunech naayina'ona tookki iyatiyon gedditem. Dubbiye taate dane mooshoche dane taanoon Taammiraat Hayili giddeemmonem. Ebi xoobooch daano naqeche iibbaatoon geddit dubbiye Bilxiginne Paarti koore kechi poletikoona maccee dane gatte wulleno doono Geetaawun Boggaal gettitoommon gennena'ochi ikkonoomina iibaariye gaachittinoon xiishiyooch gennena'o boono qelloona barbare koceena'ochi qoodeyoona boono wullittinoon keyo qaawommo tunoon tiijjichi paartiyo koonjo immi bi shuunemmo tunoon gettitone. Dubbiye Bilxiginne Paarti genni liige gatte wulleno genne Raaheel Geetaach ihaatiye sanedoon bo giddit goorooch bo gettitoommon dubbiye komishino paarti konferensona kaachem uuchooche shabaattooch beddaha beet naayona koceeyemmo bi tunoon tiijjoona ebi komito xephe koce komitena'ona iibaariyona bi shuunemmo tunoono shalligichitone. Dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kechi koce gatte wulleno genne Ayinaalem Gabir xoomoon bo toocit goorooch bo gettitoommon gennena'ochi gaachittinoon xiishiyooch ubbe macce huxo bi heenoon kechemmocho echetone. Shuchet no televizhiine dabbechino tanaachich no qannayit haane noodambayto dabbitoon shaayete haanen aun giddiyo nattoshina tookka yaagtota Saamu'el Qoccitaanem. Bare no aade qannay no dabbiyem noone gallaame gooro tuneba.